El sol, in tonaltzin. De una imagen podemos sacar varias cosas. Por ejemplo, viene en camino, walahtok, walahtok. Viene prendiendo, walxotatok, walxotatok. Walpankistok, viene sobresaliendo. Walkistok, viene saliendo. Kixotaltihtok in tepet, está prendiendo el cerro. Walahtok, walxotatok, walpankistok, walkistok. Kixotaltihtok in tepet. Xa monemilihtok, tal vez está pensando. Escuchen bien la aspiración en la H. Xa monemilihtok. Xa monemilihtok. Está descansando. Mosewihtok. Mosewihtok. ¿Xe kwalantok? ¿A poco está enojado? ¿Xe kwalantok? ¿A poco sabes qué estoy pensando? ¿Xe tikmati ton nimonemilihtok? ¿Xe tikmati ton nimonemilihtok? ¿Xe kwalantok? ¿Xe tikmati ton nimonemilihtok? ¿Xe tikmati ton nimonemilihtok? Algunos nombres que les damos a, por ejemplo, tomate de milpa, miltomat. Chile pulga, chiltekpin. Nexawkilit, quelite calado. Chilpitza, chile delgado. Chilpitza, nexawkilit, miltomat, chiltekpin. En sus manos tiene sus flores. Nimako kimpia nixochiwan. Nimako kimpia nixochiwan. Ahí se ven, pon namoita. Me voy, mah nio. Mah nio, pon namoita. Tatatok in kuhtapan. Se está quemando el palo quebrado. Tatatok in kuhtapan. Tatatok in kuhtapan. Momixpachohtok. Se está tapando con nube. Momixpachohtok. Momixpachohtok. Nisiwtok, estoy cansado. Nisiwik, me cansé. Nisiwtok, nisiwik. Vine a sentarme aquí. Lo podemos entender como nian nimotaliko o nian niwalah nimotaliko. Nian nimotaliko, nian niwalah nimotaliko. Si no aguantas, no lo levantes. Tan amo titaxikowa, amo xkahakwi. Si no aguantas, no lo levantes. Tan amo titaxikowa, amo xkahakwi. Ahora sí, no podrán esconderse, ni podrán huir. Axkan kemah, amo wel mocholtiskeh, yon wel choloskeh. Axkan kemah, amo wel mocholtiskeh, yon wel choloskeh. Itzkwintah, abundan perros. Itzkwintah. Itzkwintah. Kwalantokeh, están enojados. Kwalantokeh. Están fumando, tachichintokeh. Tachichintokeh, kwalantokeh. Se están enriqueciendo o se están haciendo de dinero. Motomintihtokeh. Motomintihtokeh. Posontok wan ihpotokatok. Está hirviendo y está evaporando. Posontok wan ihpotokatok. Agradezco la atención y prontamente espero saludarlos. Gracias.